What do I remember? Using a condom every time? Yeah, yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ha ka yalang pynkup burom ya ki khynroo khyllood kiwa da leh bha ha ka result SSLC wa HSSLC yong u snem 2025 da inam u Kiang Nangbah Best Students Award, kawa da pynman da ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, ABVP Jowai Unit, ha ka 19 tarik ha District Library Auditorium Jowai. Da em palat 90 ngut tam ki chynrang wa kynthai ka Ri-loom Jaintia kiwa yoh pdiang ya kani ka award. Ha kani ka sngi pynkup burom da emlang u Sanbor Shullai, Montri Sorkar kam u kongsan, u Professor Sumar Bin Umdor, Pro Vice Chancellor North Eastern Hills University kam u symbud kongsan, hei emlang u R Challam, Retired Associate Professor, Kiang Nangbah Government College, u Bomsing Khongthir, National Executive Council Member ka ABVP wa kiwi na jrong kiwa sikai wa ki khynnah skur wa bun. Kani ka u Kiang Nangbah Best Students Award ymtoh wa peit ka du yei kreh chitom ki khynnah skur, tangwa wot wow e mynsiem leh ya ki u em ki i kit khlieh kam ki khynnah, neibynta u kreh ya ka imlang sahlang wa ka ri hi waroh kawi. Kiwa klam ha kani ka sngi wa kynthup ya u O R Challam, u Professor Sumar Bin Umdor da kynmoo tam dien ki yei lai luti u Kiang Nangbah kam u khlawait hei wow yakhun pyrchah nei wan thombor ka sorkar phareng. U Sanbor Shullai ha wa yeng klam da khana u wa o da yaleh u wow pynkreh kam yei rai wow pynduna yei ktien deiwa pynbun dei kam. Neibhah mynda jur wa ri i ktien i kam wan mler yi yi. Ha wa e mynsiem ya ki khynroo khyllood khana u yei lai luti yong o kam u bru wa wan na ka manyung wa duh, naduh i por khynnah wa dang man u kam khynnah skur. Ong u wa o da lai luti u bun i eh i kho, tangwa dei kreh chitom katni da suk da kmen u. Wei heipor wa dang mat u yei duh i saja ong u bun kiwa yoh beiñ, tangwa han kattæ leh o man u u wa satar. Da e nongmuna haroh u ya ki katto katni ngut ki bru khroo ka ri, kam u Doctor Rajendra Prasad, u Abdul Kalam, u Prime Minister wa katni u Narendra Modi, u Montri Rangbah warim ka jylla, u late Doctor D D Lapang wa kiwi, hei wa kini leh chwa wa poi ki cha ka kyrdan wa khroo, da dep mat wei lai luti chwa ki bun i eh hei im. Feeding sir Dikhar, Virginia Bam, Dikhar, Gossip Channel, IP Control. Ha ka por ba nga shah jia pat khyndai spah, you are right. Tæ ka jingtrei ki jong nga pat. Ka ba la paw, nga la bat hi, President Sam, Seng Sam. Nga la rai ka na burom ya ka dong ka shnong. Yang ni ka ju. Yang ni ka ju ki ben, i mat kan wat ba dong. Rai nga la ba satar. Tæ ka salong, kumba ka long mutar mar. I suffer first and enjoy now. Phin shim, ngin shim ya kine ki nongyalam ki ba ha khlieh jong ka ri ka jong ngi. Kum ka chukut ba wei, late Doctor Rajendra Prasad. Nda la me ka street light, u sara ya ka kot, turi beneath the street light. Bali pule kot bom ton, ding ni. Nrei, turi stop, hiu shim ya nam sa, turi stop. Haduh ba la long u doctor. Haduh ba la long ya ka, who was the highest post of the country, president. Shim ya u Doctor Abdul Kalam. Tang step power ai wa khubor. Uli. Mo, uli sa wa khubor ni kwa na ki. Akhbar, akhbar, akhbar. Ktien Hindi akhbar mo wa khubor. Dala wa nang tu. Un sri school. Dajan mit un sri nang bor. Ukwa bari lum. Bisa. Haduh ba long scientist, haduh ba long president ba ri India. Shim ya u Prime Minister ba ieit jong ngi, Narendra Modi ji. In the law school, he is helping his father to sell tea. Chai, chai, chai. Adjacent to the railway track. Penta, lo, pra, pau, pra. Ngam tam ko, pra, kai. Dan mana kan de, irang kala. U Chief Minister ba e ki, ba mynshwa. Late D D Lapang. Uru u bylla. Bah Lapang i bylla, i bylla ru surok, chana surok. Yarap el kwe ba ya di sha. Haduh wan i Myntri Kam Pohkil, haduh wan ru five time Chief Minister jong ka state itu. Ito ngan su ya ka puan, ngan laru, ngan persiang. Lang lang ngan ap haru ka program, ngan mukyang ko secretariat. Ya. Tangi ni ko ne share ni. Siapa ki do hikai? Ki, sha phi ki students? Tapi ki, ada proverb long ba. Students, education is not preparation for life. Education is life itself. Right? Education is not preparation for life. Education is life itself. Teacher. Ina i lama. Ni kai ni. Hi lama. Kai stream mo ki ong. Teacher is like a candle. It consumes itself to light the way for others. It is to you, students. Iwei pat nga kwah ban share bad phi. Kalau nga sibuk ini ki holy books. Ha ka briefcase. Beri, beri. Ki holy books kum Bible, ka Ramayana, Quran, Gita, Guru Granth Sahib, Tripartite, da kot kan tang ka buku. Hynñiew tylli ki dei ka madon ka briefcase. Ba nga yoh ample time. Haba nga travel ha flight. Ar kynta, lai kynta, ka pule. Da phi pule, ka jingkai ka jingkai ka jingkai. Ka jingkai ka jingkai. Oh, ka hikai kumno, ha ka ktien phareng ong, all living thing in this earth, be it human being, be it animal, fish, insects, all are being created by only one soul of God. Baroh jingim. La pyrchah tang da gun simple. Tang da ka Constitution of India ruh ka hikai. U Prime Minister ba ieit ba burom jong ngi, Narendra Modi ji ruh hikai. Ba we should love and respect secularism, not communalism. Ngim dei ban langi don hangno ki niam, hangno ki jingngeit. Kynmaw ya ngi la thaw, la pyrchah tang da gun, wei ka mynsiem. Tæ ka experience ka jong nga, kum la hikai da ki kmie ki kpa, ki nongyalam niam ki bapher bapher, ki rangbah, ka dang ba ka dang khana. Nga share phi ya kane ka kam. Yong wa da mi, Sanbor mi wan na ki ka baduk. Kynmaw ar tylli ki jingim bym dei ban klet. Kawei, marsien phi da khie thiah, duwai shwa. Bad shwa ban thiah, duwai. Kine ar tylli ki dawai ki ba khlaiñ mo. Tam ba ya da ya me, ba nang la ya chapram.